މާ މިވަގުތެއް މިހިށީ އަނެ ހުޅުދޫގެ ޓޫރިޒަމް ސަރަހައްދި އަދި އަނެ ޑަކް ޕާކް މި ހިސާބުގަނެ މިހިށީ. ދެން މި މަސައްކަތް މި ފެށިގެން އާ ގޮތާއި ގުޅޭގޮތުން ކޮންމެސް ވަރަކަށް ވާހަކަ އަވަ ދައްކަލާށި. މި 2008 ވަނަ އަހަރު އެމްޑީޕީ ސަރުކާރު ފެށިގެން އާކޯ އައްޑޫގެ އިޤްތިޞޯދު ފެށުމަށްޓަކައި ވަރަށް ރޭވުންތެރިކަމާއެއްކޮށް ވަރަށް ގިނަ މަސައްކަތްތައް ކެރިއެ. ޚާއްޞަކޮށް ޓޫރިޒަމް ކުރިއެރުވަން މިގޮތުން ވަރަށް ބޮޑަށް އިސްކަމަށް ދެރެގެން މަސައްކަތް ކެރިކަން ފާހަގަވޭ. މި އައްޑޫގެ ހުށުވޭ ރަށްރަށަކީ މި ފެނާއިން ނަރުދަމާއި، ބިން ހިއްކުމާއި، ބީޗް ހެދުމާއި ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން އަދި އެއާޕޯޓް އެކްސްޕޭންޑްކޮށް، މި އަޕްގްރޭޑް ކެރުމުގެ މަސައްކަތްތައް. ދެން ހުޅުދޫވެސް މިވެނީ ވަރަށް ގިނަ މަސައްކަތްތައް ވެފެ. ހުޅުދޫވެސް މި ޓޫރިޒަމް ޒޯނަށް ކަނޑައެޅިފައި މި ލޭންޑެއް ގާނޫނަކުން ލޭންޑް ރެންޓަސް ކުދުކޮށް މި ކަހަލަ ވަރަށް ގިނަ ސަރުކާރަކުން ކޮށްދިޔަނެ ވަރަށް ގިނަ މަސައްކަތް ކޮށްދީފައި ވެނީ. އެންފޭ ސަރުކާރު ބަދަލުވީކޯ މީދޫ އަދި ހުޅުދޫގެ ހިއްކާ އޮ ބިންތަކާއި އަނެ ބީޗް ހަދާ އޮ ސަރަހައްދި ބީޗު ނިހެދި ސަރުކާރު ބަދަލުވުން މި ވެގެންގެ އާފަރިންގެ އަދާހި ހަމަ ހުޅުދޫގެ ޓޫރިޒަމް އިންވެސްޓް ކަރާތީ ފަރާތްތަކަށް މި އެކަމި މި އަދިޔަސް މި އެކަން ކުރިޔަށް ނިގޮސް ސަބަބަށް ކަމުގެ އާފަރިންގެ ގިނަ މީސް މީހުން މި ދަކުނެ. ދެން އާފަރިންގެ ތެރެ ވަރަށް ގިނަ މީހުން ވަރަށް ގިނަ ވާހަކަތައް ދައްކައި ހޯދުންތައް ހޯދަތާ ރަށާ ގުޅޭ ގޮތުން ވަރަށް ގިނަ މީހުން ކަންބޮޑުވެ. ރަށުގެ ހަގީގަތިއަސް އެތެރޭގެ އިޤްތިޞޯދު ވަރަށް ދަށް. އެކަން އާފަރިން އެންމެންނަށް ވަރަށް ސައުފު. މިސާލަކަށް ރަށަށް މި މަންތްލީ އިންކަމް މި ލިބެނީ، މި ސަރުކާރުގެ ވަޒީފާތަކެއް ތި މީހުންނަށް ލިބޭ އެއްތަކާއި ދެވަނަ އެންމެ ބޮޑު އާމްދަނީއެއް މި ލިބެނީ އެމްޑީޕީގެ އިޖްތިމާއީ ރައްކައުތެރިކަމުގެ ސިޔާސަތުގެ ތެރެއިން ލިބޭ އެއްތައް މި ލިބެނީ އުމުރުން ދުވަސްވީ މީހުންނަށާއި، އެކަނިވެރި މައިންނަށާއި، އަދި ހާއްސަ އެހީއަށް ބޭނުންވޭ މީސް މީހުން. މީ އާފަރިންގެ ހާލަތަކީ. ދެން މި ހާލަތުން އަރަގަތުމަށްޓަކައި އަފިންނަށް މި ރަށަށް ވެވޭނެ މި މައި ސަރުކާރުން ވިޔަސް އަދި ކޮން ކަމަށް ކެހެނަކަށް ވެގެންތޯ މީވެސް އާފަރިންގެ އެތެރެ ވަރަށް ބޮޑަށް އަދަ ވާހަކަ ދެކެވެމުން އެ ޓޮޕިކަށް. ދެން އަދުގެ ސަރުކާރުންނަސް ބައެއްކަހަލަ ޕްރޮޖެކްޓްތައް އިއުލާންކޮށްފައި ހިށި ކަމަސް ފާހަނގެވެ. ބައެއް ތަންތަނި ބިންގަ އެޑެނެ ވާހަކައަކީ ވެސް އިވޭ ވާހަކަ. މިސާލަކަށް މި އާފަރިން އިއްތިފާގު މިވަނީ މި ވަގުތެއް އިތިރަށް މަގަށް ހެދިޔަސް، ބަނދަރު ހެދިޔަސް، ސްކޫލް އެޑިޔަސް، ހޮސްޕިޓަލް އެޑިޔަސް، އަދި އޮފީސް އެޑިޔަސް މިރަށި މި ހިޖުރަ ކެރުން އޭނައި ހަމަ ކުރިޔަށް އަދި ފަޅޮވޭގޭގެ އޭނައި ދަށްވެމުން އަދި އާފަރިންގެ އެތެރޭގެ އިޤްތިޞޯދަކަށް އެއްވެސް ހެޔޮ ބަދަލެއް ނިޔޭ ހެއްކަމާ ދޭތެރެ އާފަރިންގެ މީހާ އިއްތިފާގުވެތާ. ދެން ކިހިނަކަށްތޯ އާފަރިންގެ ހާލަތު ބަދަލުވޭނެ؟ އާފަރިންގެ ހާލަތު ބަދަލުވޭ ހެއްކަމަ އާފަރިންގެ މި ގިނަ މީހުން އިއްތިފާގު މި ވެނީ މި ހާއްސަކޮށް މި ޓޫރިޒަމް އިޤްތިޞޯދީ ހަރަކާތްތައް މި ރަށި މި ފެށޭނެ ގޮތަކަށް މި ކަންކަން ބޮ. އެގޮތަށް ބަލާކަލެކި އެންމެ ފެރަތަމަ ފަށަގަންނަކަލެކި މި ހެރެތެރެ ޗެނެލުން ފެށިގެން ގޮސް ހުޅުދޫގެ ބަނދަރާއި ހަމަ މި ސަރަހައްދު ރަނގަޅަށް ބީޗް ހެދި، ބީޗް ޕްރޮޓެކްޓް ވެވޭނެ ގޮތަށް މި ދޭގަނޑަށް އެރެވޭނެ ގޮތަށް ވުމަކީ އެއީ އަފިންނަށް ހާއްސަކޮށް ޓޫރިޒަމްގެ އިންވެސްޓްމަންޓް ފެށިޔޭނެ ގޮތަށް ހެއްކަމަ އަފިރި މި ގަބޫލު ކެރަނީ އެންމެންވެސް. ދެން މި ބީޗަކީ މި ކެހޭވަރަށް ބީޗަކަށްތޯ ބަލިލާކަލެކީ ގާގަނޑަކަށް މި ބީޗުގެ ފެޅުވުމެން 240އަކަށް މީޓަރު ފެޅުވެފައި. އެއާ 1 ކިލޯމީޓަރު މި ދިގި ބީޗަށް މި ބީޗަކީ. އެމެ ގާގަނޑަކަށް މި ބީޗަށް ވެލިއެޑިގެން އޭކަލެކޭ ހުޅުދޫގެ ބިމަށް އިތިރި 24އަކަށް ހެކްޓަރު ބިމަސް އިތިރިވޭހެ. އެމެ އަފިރިން އެދެނީ ކޮންމެ ސަރުކާރަށް އޮތަސް އަދި އަފިރިންގެ ޓީމްތަކުން މި ލޮބީ ކެރަނީ އެސް މި ބިން މިތޭ ހިއްކި ބީޗު ހެދި މިތާން އަވަހަށް ޔުޓިލިޓީސް ގާއިމުވެގެން ގޮސް މި ހުޅުދޫގެ އިޤްތިޞޯދީ މަސައްކަތް ކެރާ ބޭނުންވެފެތި މީސްމީހުން އެ ފުރުސަތު ފަހިވެގެން ގެޔޮ. ދެން އަފިރިންގެ ލައިކް މައިންޑެޑް ހަމަ ހެވޮދޭ ފަރާތަކުން މިކޮށް މިވެނީ މިތާން ހަމަ ރަނގަޅަށް ކޮންސެޕްޓަކަސް މި ހަދަފައި. އަދި 3D އެނިމޭޝަނަކަސް ހަދަފައި މިވެނީ. ދެން މިތާން މި ވަގުތެއް މި ވިސްނަފައި ހިށި ބަޔެއް ކަހަލޭ ކަންކަމަށް ބަލާކަލެކި މިތާން އެހޭ އެތައް ހާސް ޓޫރިސްޓު ބެޑަށް ވޭ. މިތެއި ޒަމާނީ ކުޅިވަރު ތެރޭގެ ހިމެނޭ ގޯ ކާޓް ޓްރެކަށް މިތެއި އޮންނެ. ދެން ގޮސް މިތެއި މި ސްޕޯޓްސް އެންޑް ކޮމިއުނިޓީ އެންގޭޖްމަންޓް ސެންޓަރ އިންނެ. ގޮސް ވަރަށް ރަނގަޅާ ވިސްނަ ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން ރޭވިފެ. އެހެންވީމެ މިގޮތަށް އަފިރިން އެދެނީ ހުޅުދޫގެ ހުޅުދޫ އެލޮކޭޓުވެފައި ހިށި ބަޖެޓަށް ފެހިސް އެތަން މި އާފަރިންގެ އިޤްތިޞޯދު ރަނގަޅަށް ވޭނެ ގޮތަކަށް މި ކަންކަން ބައްޓަވުން އެއީ ސިޔާސީ ގޮތުން އަދި ޚިޔާލި ތަފާތު މީސް މީހުނަސް އަފިރިން އެދެނީ ހުށުހެންމެން އެ ވާހަކަ ދެއްކެގެން އަފިރިން އެންމެންނަށް ހުޅުދޫ ރައްޔިތުންނަށް އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކަށް ހުޅުދޫ ވޭ ކަންކަން ވުމަށް. ޝުކުރިއްޔާ.